Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv nthanmei Mark rui hymei thei lana paloumei gaychamv. Mark kabamv 1, karian 14 khou rui chui. John ta nim kanpui tangv, Jisu Galili khou Ravguangc tuang gaychamv dinc guang the. Kaganv tei tangc bam the. Kumna Ravguangc guangcdic guang the. Nangniw lunghlaic tho, kumna gaychamv khou lwm tho, twna dinc the. Jisu Galili zeilat paengc khou tat pat khou, Simon lev kakaina Andriw zeilat khou tei chiak phay bammei ta how the. Kanei tei achuan khwan e. Khoutei Jisu rui kanei khou, Athei lai o, ai rui nangnei ta meic nimmei achuan tiswlou puni, twna sa the. Mi ding khou tei kanei tuang chiak guay galouna Jisu thei lai the. Kumna kamei tat pat kasuan khat tu dat pwkhou, Zebedi nac mpouh James lev kakaina John ta how the. Kanei tei hih khou chiak phuat bam khwan e. Mi ding khou tei Jisu rui kanei ta kaw the. Khoutei kanei pu lev taanc phihmei nunc ta tei hih khou tei gallou duna Jisu thei lai tat the. Nge Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nzian diangmei asei akaina guay thiu, asei hei Sunday nthak nei luan kathumhmei ordinary kaganv khou nangniw ta Ravguangc zanc khou chaengthuan riulou e. Tat kanmei tuang Sunday nthak nei tei aniw guay ruina kinglou kan e, Samuel ta hei Ravguangc ruina kawmei, Samuel, Samuel twna kaw liang kathumh khou kamei ruina, Thaylou kan mak ge, Eli daeng khou guang kan e, kumna kaw liang padeih khou tei, Sa tho, Poubauhmei, nang bangc nking bam the, twna kamei ruina daw kan e. Heikumna Samuel ruina Ravguangc lat piuna, Ravguangc lat ta nkingna lungc kan e. Sei tuang palou reymei tuang khou aniw ruina nkinglou e. Muhzwng Jona, kamei ruina Ravguangc lat piu datmei tuang cham tei aniw chu e. Samei kiu thu, Ravguangc ruina katei hei kaw liang kaneimei swna Jona khou sa de re, Thau tho, Ninibe kaidai thangc tana gaychamv tei dinc ta tho, ai salou kanmei tei kumna, twna sa e. Tiki Jona ruina mei tei tei kamei ruina piuna tat kan e. Jona ta kaw reymei ganv khou Ringhpouc ruina sa kan e, Jona, nang Ninibe kaidai thangc ta tho, gaychamv dinc ta tho, lunghlaic khang kabaih ta tho, twna samei ganv khou kamei hei tazih the. Tazihna baihmei chaeng khou hih tuangcna tat re. Heikum tina Ravguangc lat piu ti makpui zaeng rui puanzing tanmei duiluat kasiamh luna, akhatni hih tei tei hei sw kasi kan swmei ganv khou tei hih kaipouc ta ruina aniw pang khou kaniw kaniw Ravguangc ta nchun makmei taloumei nai the, tw tina Jona tei kanuan tei daw pat tina, kaniw guay ruina Jona rui samei tei kumna dui khou phaylou the. Dui khou phayloumei tangv tei kha daihmei ruina katei hei luak the. Luak lana zaengna thumh tangv hei duipaeng khou alihlou dat the. Mi tangv tei Ravguangc latkaeng guang datna sei hei sa kan tuang e. Jona rui tabui thiak swna tabui zaeng khou rui Ravguangc lat piu mak ta cho, rey khou tei. Tabui cho tiki 8th century khou hei Ninibe khou bammei tau thu Syria, Assyria, Ninibe hei Syria tuang kaidai khou e. Assyriamei ruina Northern Kingdom mei Jerusalemmei tuang guangcdic tei hei guangna sw kasi karana bangc khang zay ta re. Heikum tina Jona rui kalung khou pian makmei, mi Ninibe kaidai tei hei Ravguangc rui sw kasi kan tho twmei tuang lungning khou nai tibi zaeng khou rui e. Ninibe kaidai hei rav ta thay makmei de, Israelmei ta rey riumei de, sw kasi kan diu tho, twna kaniw guay kakhanh bammei, Israelmei ruina kakhanh bammei tuang lungning tei Jona khou ni nai tibi zaeng khou rui e. Tiki Ringhpouc Ravguangc ruina Jona khou hei guang na the, kumna Ninibe kaidai thangc ta tho, twna katiulou the. Kumna Jona tei thau lana Ninibe thangc tat khang tat the. Heikumna kamei ruina zaengna thumh tuang changkam ta tat lana kamei ruina mi kaidai tei guang tangmei ganv khou tei zaeng 40 khou Ninibe ti hei swmaan puni the twna kamei rui dinclou the. Heikum twna Ninibe khou bammei guay tei Ravguangc ta lwm the, kumna kaniw mun thiangna zaengsi phey piu the. Daic liangmei khou rui thiammei nganvna kaniw guay ruina zaengsi phey paapmei ding e twmei khailiak tei kaniw khou naina Ravguangc ruina kaniw tei hei suaihiamlou the. Kumna Ravguangc ruina kaniw kalung, kaniw lunghlaic the twmei tei how lana kamei dandi tinimei phaan kan tei suaihiamlou the. Hei ruina dinmei thu Ravguangc, aniu Ravguangc hei nzianmei Ravguangc e. Kamei ruina samei lat tei lunghlaic khang kawmei tei aniu guay chulou e thei ni Ravguangc ruina suaihiam buna tiilou e twmei tei palou reymei khou twna aniu khang dinclou e. Palou kaneimei khou Nthanmei Paul ruina aniu khang gay kanmei tuang chamna dinclou e. Samei kiu thu, Ravguangc guangcdic hei nac guang the, kaganv nac guang the twna dinclou e. Kanow naimei nunc ni makmei kumcna lungc kandiu, kabammei nunc ni kamakmei nunc kumcna lungc bam kandiu. Heikumna langguan langdakmei guay ni kaganv guay tei meic khang tei tiilou dat rui tho tiki, mbaanv hei taw nai bammei lun kumcna nai bam ni, nai bam nimei asan mak khe. Samei kiu thu lunghlaicmei kaganv tei guang tang the. Old Testament khou Ravguangc rui saloumei kaguay tei kaganv tei guang tang thuy bam the. Kumna Ringhpouc Ravguangc Poubauhmei Jisu Khrista kamei kahak hei, Messiah kamei kahak hei guang bam the, lunghlaic tho twna aniu ta kabaipui tuang e. Asei tuang gaychamv hei kalang kanei nai e. Reymei khou Jisu Khrista ruina gaychamv dinc rey liangmei swna kamuang sa khou ruina chu rey liangmei tuang mak tuang gaychamv theilayna thu Jisu Khrista lat sa rey liangmei sa de khou kamei rui sa kan e, kaganv tei tang bam the, kaganv tei nthuih the. Rey nung muzung nunc ruina dinc kasalou kanmei kaganv guay tei guang tang bam the. Ravguangc guangcdic tei guang na bam the, guang the. Nangniw lunghlaic tho, kumna gaychamv khou lwm tho twna kamei ruina dincdauh kan e, Poubauhmei Jisu Khrista ruina. Samei kiu thu good news, gaychamv tei guang bam the, kamei kahak hei gaychamv e. Kummei zaeng khou ruina kata hei laalou tho, lunghlaicna lungc tho, kaganv hei na the. Tabui khou rui lunghlaic khang, akumhmei the tabui thiak sini gaychamv sw ni cho twna aniu karan karana kakhanh zauc khou Jisu Khrista rui katuang public ministry tei inaugurate swmei lat tei samei kiu thu, kaganv tei guang tang bam the, Ravguangc guangcdic hei na bam the. Khwanmei ganv tei luai the, Old Testament khou dinc kasalou kanmei guay tei guang tang the. Taw thu, Ravguangc rui nriakloumei kaganv tei guang tang bampui zaeng khou ruina Ravguangc ruina kahawmei, kanganv makmei tuang ramzian, kanganv makmei tuang ramgay tei laatowmei ganv tei the. Heikumna aniu mansei kaguayna tei hei Ravguangc ruina nzianna kaganv kathuicna khou gaychamv king kandiu khang, lunghlaicna lungc kandiu khang, kamei ruina aniu kaguay ta hei kawpui tuang the. Samei kiu thu lunghlaic khang, to repent, metanoia sa Greek ga thu rei, lunghlaic danmei. Samei kiu kummei ta cho, aniu paap khang ta maan the twna aniu zaengsimei lungning khou, taanv khou, khatni kakhanhmei khou aniu tei reshaping sw dana, aniu lungning kaguay tei kasiamh sw dana, Ravguangc guangcdic khang rui, Ravguangc guangna bammei ta hei khatni katuang gaychamv ta hei lwm khang, Jisu Khrista ta hei lwm khang, kachaeng khou tei tat khang, akhatni kamei ruina kahawmei katei gospel values khou tei lung khang, aniu guay tei hei kabaipui tuang the. Heikumbi zaeng khou ruina kangamdai kanmei tuang, gay kanmei tuang chamv, paap guay ta kuakloumei, puarit phunghmei guay ta kabaimei tuang chamv tei guang tang bam the. Kaneimei tuang gospel kalang kaneimei khou tei aniu dinclou e, aniu khang dinclou e. Samei kiu thu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina kaziap ganv padeih ta kawmei, Simon, Andrew, James, John kaniw guay tei kaw kan e. Kaniw tei hei kha nimmei sw bam sini taw hei maansei nimmei sw khang kaw the. San kiu thu, kaniw ruina kha nimmei achuan swna tat bam khwan sini taw thu, mission kathan tiilou de the. Nangniw khou mission kathan silou the. Mi kiu thu, nangniw hei maansei nimmei sw puni the. Nangniw tuang pha galou khwan sini, nangniw guay hei Ravguangc guangcdic tuang pha sinna, taw thu maansei guay ta hei chiak ganvmei kumna, chiak phaymei kumna, community kathan kathan kasiamh thau puni the. Ravguangc guangcdic hei dinc thau puni the. Nzianmei cham, kuakloumei cham, chuzaenghmei cham, nchumhmei, latzan phungc guangmei cham hei maansei kaguay khou hei nangniw guay tuang nzian kanmei Ravguangc guangcdic tuang pha tei, chiak tei ganvna maansei guay khou dinc dauh puni the, twna kaziap nunc khou kamei ruina tiilou kan the. Mi tuang ngam tei nzianmei guay thiu, aniu Christian kaguay ta ni Ringhpouc ruina Khrista tuang kha nimmei sw diu khang aniu ta ni kaw e. Kamei ruina meicpu ta ni kaw e, meicpui ta ni kaw e, twna ganv ta ni kaw e, alau thim thay ta ni kaw e, chabuan ta ni kaw e. Ravguangc ramzian, Ravguangc tuang ramgaylungc khou tei bam diu khang, akhatni simei khou rui gaymei khou lungcna, Ravguangc tuang gospel values, Ravguangc guangcdic tuang kagun kaga tei lungc pat ngam khang aniu guay tei kaw e. Maansei guay thu kha ramh mak ge. Kha thu maansei ramh mak ge. Jisu Khrista rui champa samei khou, taw hei kha khuay khou kataek mphan khanglou bammei tuang tei akumh mathiasanlou kha tei nim khang cho. Kha phanmei kataek hei swpaliang kummei thei tian, hei kummei thei kha rui tu nuhmei tuang, tiang dui, kummei thei gay gaymei tuang khou, kha rui tu nuhmei tuang khou aniu ruina kasiamh e. Heikumna maansei hei thu kha makpui zaeng khou ruina akumh thiak sina kha taek khang swmei tei kumna aniu panty ni lung pat ngam nina cho. Kha ruina kataek tei hei tu khang kagup kagup gayna gangmei kumna, gayna kataek tu khang, kataek pa khang gangmei tei kumna, aniu ni kha nimmeipu ruina katuang pha tei zauc suina zauc kum, kataek tei mpat suina patlou kumna, aniu lungcmei panty khou ni Ravguangc guangcdic tuang kagun kaga tei, Khrista theilaymei tei thu, Khristianmei khat sw tei thu, Khristian kaikhunc khou, Khristian puipu, Khristian tuang chabuan, Khristian alau nunc guay hei ni aniu Khrista tuang kha nimmei sin the. Kummei tei thu aniu lungcmei khou, taanvmei khou, ruaimei khou, sasuanmei khou, mei kingdom guangcdic tuang kaguay tei lungcdauh pat tei thei, maansei guay ni aniu guay theilaymei gay puni the. Nang ai Khristianmei sw khwan ni thei, mei tei kumna lung pat ngam khang, sai hei kaipouc Ravguangc khou nei khou, tabui sw kha Jisu Khrista ruina gaanv padeih dei kaw mak khou kaluak kalat urgently, immediately kaniw guay ruina ding thau lana leilay kang kum, sai hei aniu guay ni Ravguangc guangcdic hei na the, guang bam the. Nangniw guay ruina taanv nuhmei kaganv khou, nangniw guay ruina lungc bammei kaganv khou, ring bammei kaganv khou, nangniw guay tuang community, nangniw guay tuang nam khou, nangniw guay taanv cham bammei khou, taanv pat ngam pei kasang taanv tho, sa ngam pei kasang pat tho, nang ruina kat pat nuhmei lang kat pat tho. Mei tei hei Ravguangc guangcdic khang sin the. Nang rui neihla neihlana tii patlou kanmei kaguay tei khat sini man ngam ni tu ramh mak ge. Ravguangc rui kaganv kathuicna khou zauc silou bam puni de. Khatni Ravguangc ruina kaganv kathuicna khou kaguay ni tei hei chaklou bam puni de twmei tei lwm the. Kinglou bammei kaguay khou Ravguangc guangcdic tuang kathu khatna sini nraulouna kabuan thau suimei maansei sw diu khang, Ravguangc guangcdic tuang kagun kaga tei lung pat ngammei maansei sw diu khang nkhavlou diu. Jisu Khrista ruina nang ta ata kaw e. Akum khang Ravguangc guangcdic tuang kagun kaga lung pat ngammei maansei sw diu khang. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.